Ajak dangi asen Kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem den, Crossway Mission ajanga tepela salem lemsateper. Tanep asenok den temeim agi tasü nungi taküm kümdaktsüba ta asüba nungi ajemdaker, tatsü agi yamai lemsatepner. Kodang asenoki Ephesia 2:4 nungi 5 nungji reprangdangdir, yamai shia angur. Saka Tsüngrem shiba yimli bilem nung takar, pa temeim tulu ajanga asenok dang meim nung, asen aibelenba temenentem ajanga asenok tasü liaka pai asenok Khrista den taküm kümdaktsü, kechiyong Tsüngrem taoji agi asenok kümzükogo. Lai o nung ashiba ama, aseni aibelenba ajanga asenok temenen nung tasü ama liaka, Tsüngremi asenok Khrista den taküm kümdaktsü, kechiyong Kibubaji taoji agi sünga aliba Tsüngrem, yongji asenok dak mulungzür nung, iba masatangtetba taoji aser aria bilemba temeimi asenok kümzük. Asenok ajaki metet, ali meimchirtem Tsüngremi pa mesükba nung yanglur, temulung sa iba lima nung yutsü, saka tatidang nung tsükba ajanga Tsüngrem sentsüwangshi aser pa yimli metongtet. Aser asen takümji temenen dang yoka tokba alar ka ama taküm piyong alir. Anungji asenok meimchir, ali shi dang asünung, aiben pa ozüng raksar, iba lima putu yimya den putepa jajar, tanela tashi mangaba chirtem ama alir, aser shi tejangrabatem bener temulungjangi aibelena anibalen aor. Saka item aibelenba aser temenen ajakji ajangdanger Tsüngrem temeimi asenok tanela mesamadaktsünüyong aria bilema pai anogoshia asenok ajar. Rom 5:6 nung ashi ama, kechiyong asenok ano tashi mait alidang, tetemsü mapang nung temenenpur asoshi Khrista asü. Iba angati temeim ajanga, asen tamang metendaktsür aser ibai sayur Kibubaji taoji nung takar ta jangjateter. Asenok tanü iba taoji nung alidang, pa nasaoa pei tanela jenjang bushishia, iba taoji ngutettsü asenok ajaki merangtsüla. Temeim adianu, na aser ni asen Tsüngremji temeim aser taoji nung talubusa aser pai atasar ta bilema, asen temenen lenmang nungi matoki, yangji sa maneni jajadang, mapang tajung ajak sitemer tatem nung, Kibuba süngküm nung majangtetra koda tesasa tulu asütsü. Anungji, iba ya asen mulung nung yur anogoshia asen tanela jenjang kechi tia nung lir reprangshia, asen taküm piyong Kibuba dak nungi mepilai, pei tanela renemshia alitsü merangdi ta ayongzüker. Amen.